ꓟꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓗꓴ ꓫꓴ ꓟꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓙꓱ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓐꓬꓱ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓪ ꓦ ꓪ꓿ ꓙ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓟ ꓦ ꓧꓶ ꓢꓲ ꓔ ꓤ ꓟ ꓐꓬꓱ ꓟꓴ ꓓꓵ ꓒꓵ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓹ ꓖꓬ ꓥ ꓟ ꓗꓴ ꓜ ꓙ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓵ ꓗꓷ ꓡ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓛꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓟꓴ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓚꓵ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓙꓱ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓖꓬ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓱ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓖꓬ ꓪ ꓔꓴ ꓤ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓙꓱ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓰ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓕ ꓑꓳ ꓡ ꓡ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓕ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓡ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓮ ꓡ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓚ ꓐꓳ ꓡ ꓡ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵ ꓙꓳ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓪꓰ ꓓꓵ ꓛꓳ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓰ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓩ ꓡ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓰ ꓠꓽ ꓔꓵ ꓓꓻ ꓓꓰ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓙꓰ ꓟ ꓪ ꓓꓰ ꓟꓬꓱ ꓪ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓟ ꓔ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓶ ꓮ ꓙꓵ ꓫꓬ ꓧꓪ ꓪ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓮ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓔ ꓞꓲ ꓔ ꓢꓪ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓔ ꓥ ꓟ ꓮ ꓔ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓔ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓖꓴ ꓟ ꓙꓵ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓢꓪ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓟ ꓒ ꓪ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓔ ꓪ ꓑ ꓗꓪ ꓔ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓪ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓡ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓔꓲ ꓙꓵ ꓒ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓯ ꓩꓴ ꓢ ꓙ ꓟ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓢꓲ ꓙ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓯ ꓙ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓙ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓦꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓖꓬ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓪ ꓟꓽ ꓦ ꓟ ꓙ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓓꓰ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓤ ꓥ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓤ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓓ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓚꓬꓴ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓥ ꓓ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓑ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓔ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓧꓶ ꓔꓯ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓤ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓪ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓐ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓗꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓢꓪꓸ ꓓ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓓꓲ ꓫꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓪꓰ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓖꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓢ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓒꓵꓽ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓒꓵꓽ ꓤ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓜꓶꓽ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓓ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓘꓰ ꓑ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓘꓹ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓪ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓬ ꓪ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓯ ꓔ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓱꓹ ꓫꓱꓹ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓱꓽ ꓠꓯ ꓠꓱꓽ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓟꓽ ꓦ ꓗꓷ ꓘꓶ ꓜꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓢ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓪ ꓟꓽ ꓦ ꓗꓷ ꓘꓶ ꓜꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓗ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓫꓬ ꓤ ꓡꓱ ꓡ ꓡ ꓚ ꓘꓹ ꓤ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓡ ꓚ ꓤ ꓘꓶ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓪ ꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓰ ꓢ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓪ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓫꓬ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓖꓬ ꓢꓲ ꓥ ꓪ ꓓ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓦ ꓖꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓢ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓬꓰ ꓢ ꓮ ꓪ ꓓꓽ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓚ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓓꓻ ꓓꓲ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓫꓱ ꓖꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓙ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓪ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓕꓲ ꓚꓱ ꓕ ꓛꓲ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓦꓬꓼ ꓗ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓚꓱ ꓛꓱ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓔꓶ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓓꓻ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓚꓱ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓱ ꓥꓳ ꓒ ꓐꓯ ꓦꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓒ ꓐꓯ ꓦꓲ ꓚꓱ ꓬꓰ ꓟ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓚ ꓐꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓓꓻ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓥ ꓡꓰ ꓚ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟꓯꓸ ꓦꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓹ ꓑꓳ ꓔꓲ ꓡ ꓬꓰ ꓢ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓻ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓘꓶ ꓡꓳ ꓐꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟꓶ ꓦ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓦ ꓙꓲ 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 ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓡ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓗ ꓘꓶ ꓗ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓚꓲ ꓡꓳ ꓐꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗ ꓘꓶ ꓐꓬ ꓥ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓞꓳ ꓪ ꓘꓰ ꓦꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓞꓳ ꓘꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓒ ꓟ ꓒ ꓓꓶ ꓦꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓤ ꓮ ꓠ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓩꓴ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓙꓲ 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 ꓙ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓓꓳ ꓔꓲ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓓ ꓢꓯ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟ ꓪ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓑ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓑꓬ ꓞꓳ ꓪ ꓙ ꓖꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓪ ꓓꓳ ꓥ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓧꓶ ꓡ ꓓ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓚ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓚꓳ ꓪ ꓓꓲ ꓘꓶ ꓘꓶ ꓗꓴ ꓢ ꓡ ꓟ ꓦꓲ ꓮ ꓟ ꓦꓲ ꓚꓬ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓦꓬ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡ ꓟꓯꓸ ꓟꓶ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓡ ꓓ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓜꓲ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓗ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓶ ꓤ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓖꓲ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓗ ꓛꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓦ ꓔꓲ ꓙꓽ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓑ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓮ ꓙꓵ ꓟꓳ ꓥ ꓙꓳ ꓙ ꓟ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓚꓬ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓚꓬ ꓢꓳ ꓚꓬ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓩ ꓡꓳ ꓟ ꓚꓬ ꓙꓳ ꓓꓯ ꓓꓳ ꓮ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓦꓬ ꓖꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓐ ꓮ ꓐ ꓗ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓝꓲ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓓ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓮ ꓗꓪ ꓤ ꓥ ꓜꓽ ꓗꓹ ꓧꓶ ꓜꓲ ꓔ ꓗꓹ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓩ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓩ ꓒ ꓢꓲ ꓓ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓡꓳ ꓑꓲ ꓓ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓥ ꓡ ꓓ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓙ ꓟ ꓕꓳ ꓥ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓦꓬ ꓣꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓑ ꓦꓲ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓪꓴꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓖꓲ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓪ ꓖꓲ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓬ ꓔꓲ ꓦ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓗꓴ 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 ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓛꓱ ꓔꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓓ ꓠꓲ ꓟꓬꓱ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓬ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓚꓬ ꓠꓬꓲ ꓐꓬ ꓓꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓪꓰ ꓟ ꓮ ꓒ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓪ ꓮ ꓡ ꓙꓲ ꓗ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓙꓲ ꓗ ꓛꓲ ꓥ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓠꓯꓸ ꓦꓲ ꓟꓴ ꓞꓹ ꓔ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓚꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓰ ꓪꓴꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓮꓽ ꓙꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓗꓴ꓿ ꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓚ ꓚ ꓪ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓲ ꓡꓳ ꓐꓲ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓔꓳ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓐꓲ ꓡꓳ ꓐꓲ ꓓꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓘꓹ ꓑꓲ ꓗꓴ ꓦꓲ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓓꓰ ꓙꓲ ꓦ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓪ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓧꓶ ꓙꓲ ꓡꓲ ꓙ ꓧꓪ ꓪ ꓫꓵ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓣꓱ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓛꓳ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓳ ꓥꓳ ꓚꓵ ꓛꓳ ꓥ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓘꓪ ꓪ ꓘꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓓꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓓꓳ ꓒꓲ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓮ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓙ ꓐ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓗꓪ ꓤ ꓥ ꓠꓬ ꓕ ꓕ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓠꓬꓹ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓪ ꓗꓪ ꓘꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓮ ꓔ ꓚꓵ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓪ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓟ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓗꓳ ꓚꓵ ꓕ ꓛꓲ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓮ ꓚꓬꓴ ꓐ ꓓꓵ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐ ꓓꓵ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓡ ꓑꓶꓸ ꓓꓳ ꓘꓶ ꓡꓳ ꓐꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓚꓵ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓟꓲ ꓙ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓴ ꓛꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓑ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓡ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓐꓬꓱ ꓕꓲ ꓙ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓪ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓮ ꓑ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓓꓵ ꓟ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓙ ꓚꓵ ꓐꓬ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓟ ꓘꓶ ꓗ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓡꓲ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓑ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓤ ꓪꓰ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟꓯ ꓓꓳ ꓪ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓦ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓘꓹ ꓡ ꓡ ꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢ ꓪꓰ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓡ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓑ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓳ ꓟ ꓮ ꓡ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓧꓶ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓧꓶ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓵ ꓒꓵꓽ ꓜꓲ ꓪꓰ ꓪ ꓦ ꓜꓳ ꓡꓳ ꓘꓹ ꓓꓰ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓓ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓙ ꓥ ꓥ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓙ ꓙ ꓓꓰ ꓡ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓪ ꓠꓬ ꓐꓰ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓓꓰ ꓢ ꓕꓽ ꓕꓶ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓪ ꓟꓽ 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 ꓕꓶ ꓬꓰ ꓡ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓰ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒ ꓑ ꓓꓰ ꓜꓲ ꓔ ꓪ ꓧꓪ ꓙ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓘꓶ ꓙꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶ ꓡꓳ ꓐꓬ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓓꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓚꓵ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓗ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓘꓶ ꓕꓯ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓐꓯ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗ ꓘꓶ ꓗ ꓛꓬ ꓥ ꓓꓵ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓪ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓪ ꓠꓽ ꓔꓳꓸ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓪ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓒꓯꓹ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓚꓵ ꓖꓶ ꓡ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓪ ꓓꓻ ꓙꓳ ꓐꓽ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓡ ꓪ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓒꓯꓹ ꓚꓰ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓓꓻ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓚꓱꓹ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓚꓱꓹ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓙꓵ ꓗ ꓛꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓪꓰ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓧꓶꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓚꓵ ꓡ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓗ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓐ ꓙꓱ ꓢ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓓꓽ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔ ꓙꓳ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓡ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓤ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓑꓯ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓡ ꓚ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓓꓵ ꓥ ꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓗꓴ ꓗꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓓꓰ ꓛꓳ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓓꓵ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓓ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓞꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓓꓰ ꓡ ꓛꓳ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓓꓵ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓓꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓪ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓬ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓧꓪ ꓧꓪ